ضلع سوراب نا تحصیل گدر کلی ریکیزی آن تعلق تخوک آ اسہ چنکو چنک جوان و اسہ استاد ئس، ہرا کہ چنکی ٹی تینا زند ئے کرے وقف کرے استادی کن غریبی نا کرے دو آن، اور داسہ ہم کرے سوراب شار ٹی کرے اونا اسہ اچھا خاصا او روزگار ئس ارے، اور او تینا گزر بسر ئے ہندا کرے روزگار آن کننگ ٹی اے۔ دا عمر ٹی اگہ نن ہرن تو دا عمر ٹی چناک اکثر تعلیم نا طرفا کارہ، لیکن بلوچستان نا کہ ارے چناک بدقسمتی آن روزگار نا طرفا بھاز تیزی اٹ بننگ اٹ، تینا گزر بسر ئے کہ ارے ہندا روزگار نا ذریعہ اٹ کننگ ٹی او۔ دا ہم ہرا چنا نمے نظر بننگ ٹی اے، دا کہ ارے سمیر احمد، دا چنک عمری ٹی ہم کہ ارے روزگار نا طرفا بس، اور اینو کہ ارے موٹر سائیکل نا ہرا جوڑ کننگ نا استادی نا دنیا ٹی او بھاز بھلو پن ئس اونا ارے۔ ببو نن اوڑتون ہیت و گپ کینہ اونا استادی نا، اور اونا کہ ارے غریبی نا کہ ارے حوالہ نن اوڑان ہرفینہ۔ نن چنکی آن بسن ہنداڑے، داڑے ہیل کرین، داڑے استاد اس ایلم اس ننا ئس، ہنداڑتو ہیل کرین۔ اور پدا استاد ہیل تس ننے، داسہ ماشاءاللہ مکمل استاد مسنن۔ موٹر سائیکل نا روز بروز پہچانہ اور فالٹ مالٹ اس مس تو کل ئے تے کشنہ۔ اور داسہ مکمل استاد انجن نا، وائرنگ نا، بھلو کل گڑا غاتا استاد مسنن۔ دو آن نن بسن داڑے تعلیم اسے نا واپس بسن ہنداڑے ہنر کننگ کہ۔ والد صاحب دا دنیا ئے الا، اوکان پد بسن داڑے ہیل کننگ کہ اور غریبی نا دو آن روزگار کننگ کہ۔ زندگی ننے ہنداخہ ستائفے، اینو ننا دور اس خواننگ نا بس۔ مجبور مسن ہندادے کاریم اٹ لگان۔ اور چنک عمری ٹی مس، داسہ کنے بھاز خوش فخر اے کنا استادی آ، دا چنک عمر اٹ کنا پن ہلنگ ٹی استاد ہلتو بھلا۔ مختلف علاقہ غاک کنے بس ہمیکا انت کیرہ، بریرہ ماراپ اور سوراب، دانگ بیسمہ، ٹوبہ، اونگ ہتیاری، ریکجی، مولی، کل آن بریرہ بھئی کنے آ۔ صحب ئنا 8 بجہ غا ای بریوہ داڑے، داڑے پائے بند اٹ اور واپس شام نماز آن پد دا کانہ، کنا ایلم کنتون ہم اوارے۔ ننا سہر ہندا نن تینا ارا ئے چلیفنہ اور روزی ئے تینا کینہ داڑے اور صحب ئنا برینہ 8 بجہ غا، دا شام ئنا کانہ۔ بس خوش ان داڑے، خامخا گزارہ مریک۔ گورنمنٹ آن ہندا انت خواست کیوہ اور ننے آ غریب آتا توجہ ایتے۔ بنگرے کہ ہرا وڑ اٹ کرے ورنا تینا ہیت و گپ آتے کرے پارے، اور اونا ہندا پاننگ ئس کہ ہنر ہرا ٹائما مرے تو بندغ ہچو گڑاسے نا محتاج مننگ کپک، او تینا ہندا ہنر آن تینا زندگی ئے تدیفسا گدریفک۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔